大家平安, djavadjavai tucu a kadjamadjaman, namakaya tjen a na sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Timuti a tjaivililj. Imaza i tua 3 a sulatan, imaza i tua 1 kayan, patje 9 kayan. 提摩太後書3章1到9節。 Keljangu tua uri izua masan lialiaw a siselapay, nu vilivililjan anga a qadaw nua i kacauan. Tuazuanga a marka caucau, kiamin a seman pazangal tjaimadju sakamaya. Kiaravan a maramilj tua nanemanemanga, na mikemudan, miparavacan, ru seman ravaran, paqecev tua matjaljaljak, malim ta nakiljivak, na seman vaqar. Neka nu saleselan, ru paselapay, ru papumaligu, neka nu paivatjan, ru nakuyan, seman mali tua nanguanguaq. Nakisanvililj tua salasaladj, remairaing tua varung a penaqetelengan. Namikudralan, sinan tjaivavaw a tjengelayan ta a maperavan tua kiljivak tua Cemas. Nakipungadan tua sinzia, ljakua a paqulid, na ljemaini tua picul nua Cemas. Aicu a namaya tucu a marka caucau, kicacadjai. Azua tiamadju, izua za vaik a sema tua marka umaq nua qaliqali, sa pasekalapak tua tuazua a ngangurunguruan a vavayavayan, a sipeljuan a varung tua pasalisaliw, saka maqalap anga a varung tua namapakakaizuazua a salingan. Tiamadju a vavayavayan, kitulutulu a palaulaut, ljakua inianan ka makaya a kemeljang tua kaqulidan. Aicu a rupasekalapak a caucau, paqeceqecev tua kaqulidan a tulu, a namayangata tjai Yani kati Yampuli, a na paqecev tjai Musi, pai mavukanga a varung niamadju, sa kaqulipanga a saluan niamadju. Tjaiamadju inianan ka uri sa patjemanguaq taicu, ayatua azua a ngulu niamadju uri keljangen a remaluay nua caucau anga a mapuljat. A namaya tjai Yani kati Yapuli. Aicu kai nua Cemas, sinivecik imaza i tua 提摩太後書第3章1節到9節。Aicu a linatjang kinusupuin anga gemalju a remaluay. Saka tucu a kadjamadjaman na siniputarevan tjanuitjen, 披著羊皮的狼啊，披著羊皮的狼。 因此，我們要謹慎防範那滿口信仰語言，卻是人前一個樣，人後又一個樣的人。他們在教會可能很有名望，或擔任重要職位，具有很大的影響力。 一旦他們的真面目最後被揭穿，往往會導致人信仰跌倒，甚至讓人對基督信仰感到失望，從此離開教會。 因此，除了防範偽善者，我們更要提醒自己，不要以信仰當作外在的保護色，骨子裡卻只顧自己，愛享樂過於愛上帝。 假如我們只有敬虔的外表，而無敬虔的實質內在，我們在信仰上將成為披著羊皮的狼，不止自己經不起考驗，也會讓他人跌倒，使人無法真正認識真理。 Tucu mauna sinipapupicul tjanuitjen, sinipakeljang tjanuitjen tu inika manu amin a tja 外在的, aicu a tja varung, na penaqulidan, a na kiparain tua Cemas, inika manu 只顧自己, 然後 tja tjengelay tua i kacauan, tua aicu a nanemanemanga. Saka la tjen a na kemeljang, a tisun a tiaken, la tjen a na makaya na aicu a tja sikudan, aicu a tja siaivuan, 不是人前一個樣， 人後又一個樣, aya sinaya tjanuitjen, la tjen a na 行為一致, ila na makaya tjen a na pasusu tua mana sinipapulingaw tjanuitjen nua tja Cemas, aya ken a pasemalaw. Saka tucu a kadjamadjaman a sinipakinemenem tjanuitjen a 默想，我是否滿口信仰語言，私底下的行為卻自己都不認同呢？我是否滿口信仰語言，私底下的行為卻自己都不認同呢？Sinaya tjanuitjen tucu a kadjamadjaman, la tjen a na inuli, la tjen a na kinemenem tua aicu a sinipakinemenem tjanuitjen aya ken a pasemalaw, ka inuli. 主啊，求你讓我不要成為滿口信仰語言，卻沒有好好活出真理的偽善者。 幫助我不只是顧自己，更能成為愛上帝也愛人的基督徒。奉主耶穌的名求，阿們。Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, na makaya tjen a na sulivat, la tjen a na kinizang nua Cemas tucu a kadjamadjaman, aya ken a pasemalaw, 大家平安。